الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, дие дагьабго бицине бокьун букӀана дидго тӀадаб къараб тема бугелъул росдал, закаталъул. Иншалла рахман, гьелъулго дагьабго баян нилъеца жакъа гьабизе буго. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Нужеца фаризаяб какги бай, гьединго закатги кье. Къуръаналда жаниб, исламалъул рукнабазда жаниб бищун гӀемер рехсей гьабулеб аят ккола как баялдасан. КӀиабилеб бищун гӀемер рехсей гьабулеб Къуръаналда жаниб ругел аятал руго закат бахъиялъул. Гьеб закат бахъиялъул бицунеб аят Къуръаналда жаниб рехсолеб букӀун 82 бакӀалда. Гьелдаса нилъеда бичӀчӀула какалдаса хадуб бищун кӀвар бугеб масъала, исламалъул рукнуялъул гьеб закат бахъи букӀин. Гьединго аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «حصنوا أموالكم بالزكاة». Нужеца нужер Аллагьас нужее кьураб боцӀи цӀуне закат бахъиялъун. Жакъа нилъее Аллагьас кьураб боцӀиялда бачӀунеб балагьалги, цинги гъоб хӀайван-боцӀи хвейги, гъоб нилъее цинги убитӀкӀаби ккейги, гӀемер бетӀаде рачӀунеб цӀа ккей гӀадаб гьаб кинабниги балагь гӀемерисеб букӀуна нилъеца Аллагьас тӀад лъураб закат бахъунгутӀиялъун. Гьаб нилъехъ бугеб закаталъул къадар гьагъаб буго факъирасул, мискинчиясул боцӀи. Факъирав, мискинав чиясул боцӀиги кодоб ккун дун хӀалтӀулев вугонани, Аллагьас дида щиб баракат лъелеб? Баракат лъоларо. БоцӀуда балагьалги рещтӀуна. Гьелъ, цинги нилъеца нилъерго Аллагьас нилъее кьураб боцӀудаса закат бахъизе ккола. Гьанже нилъеда лъалеб къиса буго, машгьураб къиса буго дов СагӀлабатил, гьебги дагьаб рехсен баян гьабила. СагӀлабат абулев сахӀабияв вукӀуна аварагасул заман, гӀалайгьиссалату вассалам, кутакалда какалда, жамагӀаталда тӀадчӀи жиндир бугев. Кинабниги жамагӀат гьабун как аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, хадуб балев. Кинабниги как бухьи аварагасда хадуб как бухьун цадахъ рекъон. Ай гъоде абула сафвату салат, какил тӀорахь. Какил тӀорахь буго имамасул «Аллагьу акбарги», маъмумасул «Аллагьу акбарги» кӀиябго цадахъ рекъон ккей. Цин имамас абуна, хадуцун маъмумас абуна. Гьедин тӀадчӀи гьабун вукӀарав СагӀлабат кутакалда язихъав, мискинав чи вукӀунаго. Гьемехалда гъос, гьемехалда гьарула СагӀлабатица аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дуца гьарила Аллагьасде жиндие ризкъи кьейин», – абун. Гьебмехалъ аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «Дур бугеб дагьаб боцӀуда Аллагьасе шукруги гьабун вукӀин дуе кутакалда лъикӀаб буго. Дуе боцӀи кьуна, дуда хӀехьезе кӀоларо. Цинги гьеб хӀехьезе кӀолареб боцӀиялдасаги дагьаб бугеб боцӀиги букӀун, гьелда шукру гьаби дуе лъикӀаб буго». КӀиго вачӀуна аварагасухъе, лъабго нухалъ вачӀуна, ункъо нухалъ вачӀуна, щуго нухалъ вачӀуна, гьединан тӀадал хьвадун, гьарула гъос аварагасде: «Дуца, я Бичасул авараг, Аллагьасе гьаре дие боцӀи кьейин», – абун. Аллагьас тӀад лъураб щиб хӀакъ батаниги боцӀуда хурхараб, дица гьеб хӀакъги тӀубазе буго. Аварагасул наслалъун гьедула гьагъав СагӀлабат. Гьебмехалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабула гъосие дугӀа: «اللهم ارزق ثعلبة مالا». Я БетӀергьан Аллагь, гьав СагӀлабатие кье боцӀи. Гьебмехалда гъосие кьола цо гӀиялъе щола, цо гӀиялъусан цо гьабун, кӀиго гьабун, лъабго гьабун, гьасул жи рихъен гӀола. Гьанже рихъен гӀураб мехалда гъоб рихъаде хьвадизе кколелъила, рихъаде хьвадизе башлагьула, гьебмехалда гъов постоянно какалда тӀадчӀун вукӀарав гъов, къойжан цо какде вачӀун, кӀиго какде вачӀун тӀагӀине башлагьула СагӀлабатица. Гьебмехалъ цо дагьабги боцӀи гӀемерлъун, аварагас гьабураб дугӀаялъ боцӀи гӀемерлъун, гьагъаб шагьарги гӀечӀогун, шагьарал сорухъ бугеб бакӀги гӀечӀогун, гъов ине ккола рикӀкӀадегӀан боцӀиги бачун. Гьанже гъос гьоркьоблъи байбихьула именно рузманал хьвадизе. Гьанже довегӀан рикӀкӀадехъан рузманги гьанже вачӀин тӀуванго тӀагӀуна гъов. Гьикъула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Нилъер дов СагӀлабат киве арав?» Бицуна асхӀабзабаца: гьадинаб боцӀиги гӀемерлъун, Аллагьас баракатги лъун, бугин гьаб боцӀиги гьанив Мадиналда городалда цӀи данде бачине кӀвечӀогун, дов боцӀиги бачун, дове авлахъалда рикӀкӀадегӀан жиндиего санагӀалъи бугеб бакӀалда гочун вугин бицуна асхӀабзабаца аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьебмехалда доб Аллагьас закатги тӀад гьабун, доб аятги рещтӀун, закатги тӀад гьабун хадусал витӀула кӀиго сахӀабияв, цинги дов СагӀлабатихъеги, гьединго Бани Сулайм абурав, цинги къабилалъухъе витӀула дов закат бакӀаризе. Илъуна цинги дов кӀияв сахӀабияв дов СагӀлабатихъе, бицуна Аллагьасул рахъалдасан аят рещтӀун букӀин закат тӀад гьабун, аварагасул хӀадис бицуна, дов кьолеб къагӀида бицуна, шаргӀалъул хӀукмаби кинабниги баян гьабула. Дов гӀамил абула, закат бакӀарулев, бикьулев тӀадкъарав чи ккола гӀамил. Гьев гӀамилас кӀиябго баян гьабула дов СагӀлабати. СагӀлабатица абула, ва гьеб жо зулму гьечӀищила. Гьеб жо налог гьечӀищила. Нагагьлъун налог батичӀони, налогалъул вацгӀаги бугила гьеб. Цинги гьагъа бакӀала СагӀлабатица гьагъаб закат нахъчӀвала. Гьагъадинав мискинав, факъирав, тӀаде ретӀине ретӀел гьечӀо вукӀарав СагӀлабат, аварагас дугӀаги гьабун, гьагъаб баракатги лъун, гьагъабцин закаталъе аскӀове вачӀараб мехалъ, закат нахъчӀвала гъос. Гьебмехалъ илъуна доцияв кӀиабилесухъе, досдаги бицуна доб шаргӀалъул хӀукму аяталъ рещтӀун букӀинги, дос бищун лъикӀаб сахаб бачун нихъалъе кьезеги кьун, гьагъал тӀуран нахъе витӀула кӀиявго гӀамил. ВачӀуна цинги аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, бицуна цин ккараб жо СагӀлабатил, вайхӀака дуда алагулхӀаяв СагӀлабат. Гьанчи аварагас цинги гъов закат кьурасе кутакала лъикӀаб дугӀаги гьабула баракат лъегин абун, цинги гьебмехалда гъосул закат нахъчӀваялъул хӀакъалъулъ бачӀуна рещтӀараб аят СагӀлабатил хӀакъалъулъ. Гьанчи шагьаралда тӀибитӀула СагӀлабатил къиса, СагӀлабатил закат кьунгутӀиги, дособалъ гъосул хӀакъалъулъ рещтӀун аят бачӀинги, гьагъаб шагьаралда тӀибитӀула СагӀлабатил бицин. Кутакала гъоб ракӀ бухӀарав гъов, гьанчи СагӀлабат жиндир бицунеб булъидал, кутакала ракӀ бухӀун, гьанчи илъуна гъов бачун рехъегун аварагасухъе, доб закатги босун. Гьебмехалъ аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инналлагьа манагӀани ан акъбала минка садакъатака». Аллагьас нахъе чӀван вуго дун дур гьеб закат къабул гьабизе. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосул закат къабул гьабуларо. Гьебмехалъ кутакал гӀодун, тӀаде ракь хъван, гьагъадинан гӀодун нахъвуссуна гъов. Авараг хун хадув, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъадинго доб боцӀиги бачун вачӀуна закаталъе Абу Бакр асхӀабасухъе. Абу Бакр асхӀабасги нахъ витӀула гъов: «Аварагас къабул гьабичӀеб закат дида къабул гьабизе кӀоларо». Гьебмехалъ вачӀуна ГӀумар асхӀабасухъе. ГӀумар асхӀабасги витӀула нахъе: «Аварагас къабул гьабичӀеб закат дидаги къабул гьабизе кӀоларо». Гьединго вачӀуна ГӀусман асхӀабасухъе. ГӀусман асхӀабасги нахъе чӀвала. ГӀусман асхӀаб заманалъ хола цин гъов СагӀлабат, закатги кьечӀо. Гьединаб жо буго, диналъул вацал, Аллагьас нилъее кьураб боцӀи, Аллагьас нилъее боцӀи кьола хӀалбихьизе. Масала, жакъа нилъеца халабеца 10-15 соналъ цебе жив-жив чияс жиндихъе кигӀан букӀараб, жакъа бизнесги гьабун, хӀайван-боцӀиги щун, жакъа жиндир имущество кигӀанде бахун бугеб, кӀиябго сравнивать гьабе. Сравнивать гьабураб нилъеда лъала, гъоб замана жаба 10-15 сон нилъее тӀаде бачӀун щун прибыльги лъала, жоги, гӀемер боцӀиги лъала, амма закат бахъизе нилъ дагьал къарунлъула. БахъичӀогун, алхӀамдулиллагь, телеро батила, амма кутакала нилъеда кьезе кӀола захӀмат букӀун. Гъоб Аллагьас нилъее гъоб боцӀи кьура гӀадинан, нилъецаги Аллагьас шукру гьабун, Аллагьас дие кьураб боцӀиялда данде ккун дица къватӀиб кьолеб жо кутака дагьаб буго, 40 бутӀа гьабун цо бутӀа щибха букӀинеб. Дие буго 39 бутӀа, цо бутӀа буго гъозда гъолъ асар гьабун бугеб мискинзабазе, факъирзабазе. РакӀ разиго вохун, гьедин кьезе ккола закат. Нилъеца халабе, жакъа къо жан нилъер, алхӀамдулиллагь, нилъер росу буго гӀизагӀан, садакъа-къулгьуцӀи гьабулел чагӀи руго нилъ. Мажгиталъе бачӀаниги, мадрасалъе бачӀаниги, миллионалги ракӀарун кьола нилъеца. ХӀадис буго, 1 динар закаталъе кьей хирияб бугила, гьадаб мегӀер цӀураб месед кьеялъе. Гьединаб жо буго фарз, фаризаяб жо. Чанги чи нилъеда гьанчидагъу дун, дид акъам буго гъурусалъ, гӀамил хӀисабалда, гъоб закаталъ масъала бичӀчӀизабизе, хьвадизе, гӀемерал цо-цо тукаби ратула, жеца гьанир садакъа кьолила, камил кьолила, цинги гъобасан пуланал жо кьолила, закат цо-цо бахъулел цо-цо тукаби ратула. Амма гъозухъ хал гьабураб мехалъ, гъол руго гӀизагӀан сахаватал гӀадамал гъол. КъватӀибе цинги садакъабиги кьолел, цинги гӀемер гӀарацги кьолел, росулъ цӀар арал сахаватал гӀадамал. Амма лъангутӀиялъ цо-цо гӀадамал жагьаллъун закат кьечӀел хутӀулел ратулел руго. 4-5-ги 10 соналъ. Гьанчи бицунавси инегун бицуна, ле, шаригӀаталъул хӀукму буго, закат суннатаб жо гуро. Закат буго ТӀадегӀан Аллагьас тӀад гьабураб хӀукму, как бай гӀадинан, закат кьезеги буго фарилдаяб жо. Цинги закат бахъулеб къагӀидаги кинабниги хӀукму шаргӀал бицуна, вагь, жинда лъалароанила, гьанлъизанилъ гьеб жинда рагӀун букӀинчӀила, 3-4 соналъ цадахъ закат бахъун кьолел гӀадамалги руго. ЛъангутӀиялъ. Цинги тухумала жани гӀалимчи вугесухъги ккана гьеб жо, мадугьалихъ гӀалимчи вугесухъги ккана, 3-ги 4-ги 5 соналъ, тукенги бугев, бизнесги бугев чи, закатги бахъичӀо гьоркьо хутӀун. Щай бахъичӀеб, вац, цинги жидда лъалароанила. Гьанчи гьелъие нилъеца гьабураб жо буго росулъги гьаб жо имамасги тӀаде къан. Жив-живасул рокъове хьвадун бичӀчӀизабизе. Нужер рокъове вачӀиналъасан дир закат бакӀарай мурад гьечӀо, цоги нухалъ абулеб буго, цебеги абун букӀана. Цо-цо чияс абун, нахъасан рагӀизна бачӀуна, цинги налог бакӀарулеб бугила, цинги гӀемер жиндихъе вачӀин цев чи хъамизе вугила абун, нахъасан батӀа-батӀа хабар бачӀуна. Амма, алхӀамдулиллагь, гьедин чи аскӀов ккечӀо, цин ккезе хъванги батугеги. Гьелъие мисал бачина, гьаб гьабулеб хӀалтӀиялъул мисал. Масала, дун вуго ахихъан, новичок. Ахилъ хӀалтӀулев вуго дун, вачӀинев вуго цо лъикӀав ахихъан, хурихъан дихъе гьоболлъухъ вачӀинев ахикье, масала, машаллагьила, Муслим, дуца цинги лъикӀ гьабун бугила, амма гьаб жо цодаги гъутӀби лъикӀ чӀванани, пихъ лъикӀ кьезе бугил дуе. Ракь цӀикӀкӀун банани, гъутӀби рухъанани, цин жани гьавги хьвадизе буго, цинги пихъи лъикӀ кьезе буго, малъулеб буго дида аскӀов чӀун ахихъанас гьабизе кколеб къагӀида. Дица цинги хъамулев вугогури. Дида щибин нужеца абули? Гьев чияс гӀакъилачин абули? Абуларгури, масалалъе, гъосухъе вачӀинеги вачӀун, гъосде дуниялъул иш гьабулеб къагӀида малъулеб бугогури. Гьебго жо ккола нижерги, нужеда аскӀове вачӀун, нужер закат нижехъе кье абуна мурад гьечӀо. Нужеда закаталъул хӀукму, бахъулеб къагӀида нужеда бичӀчӀизе гьаби. Гьеб буго нижер мурад. Нужеца даже закат кье, кьунгутӀи, гьеб нужер иш буго. Къиямасеб къоялъ, къиямасеб къоялъ жив-жив вачӀинев вуго. Ле, пуланав гӀалимчи дир мадугьалихъ вугев, пуланав росдал имам, пуланав закат тӀатарав чи. Я, БетӀергьан Аллагь, дуниялги вукӀун, гьаб дир тукенги букӀана, боцӀиги букӀана, дида закат бахъулеб къагӀида лъалароан. Гьав гӀалимчи вукӀана, цо къагӀидаги дида малъичӀо. Жив чияс абизе буго. Гьеб мехалъ гъосул абизе щиб хутӀилеб? Рузманалдаги бицана, телевизоралдаги бицана, жив чияс рокъове хьвадун бичӀчӀизеги абулеб буго. Гьеб мехалъ гъосул абизе гӀищ хутӀилеб? Гьелъги цого гьанчив-гьанчив ккараб цо гьитӀинаб къиса буго, нилъерго Дагъистаналъ ккараб. Гьебги бехсела, ну, лъалеб бугонаниги, цо пуланав бечедав чи вукӀун вуго. Бечедав чи, боцӀиги бугев, машинаги бугев, лъикӀа минаги бугев, лъикӀа бизнесги бугев, лъикӀа связьги бугев. Илъун вуго росухъе закаталъул баккабахъи гьабизе, закаталъул хӀукму бицина, закат кьеялдасан цо баккабахъи илъун росухъе. Бицун вуго закаталъул хӀукму. Гьеб мехалда гъов чияс абун вуго, цинги гьевацин дур боцӀи, цинги мискинзабазул, факъирзабазул долеги ккола, дур имущество гуро, гьеб закат кьезе ккола, абун буго дов бечедав чияс. Дос абун буго, доздаги ругел хӀатӀал, доздаги ругел ккола, дозде абил хӀалтӀин. Гьедин абун нахъе ритӀун, нилъер Дагъистан ккараб буго гьеб. Гьедин нахъе ритӀун росул. Гьанже Аллагьас, гьанже да цо нилъеца, Аллагьас нилъеда баричӀо гьечӀин бихьулареха. Къокъа заманала жанив унтун вуго асувас, гьитӀинавас унтун вуго ас. Гьав унтиялъ гьагъав чи ккун вуго цинги вачун, Москваялда вачун, Питералда вачун, Германиялда вачун, Израилалда вачун, гьагъав чияс лечениябизе хьвадун вуго. БоцӀиги лъугӀун буго, кодобе вищина магӀишат чурун вуго чияс. Буквально лъабго моцӀида жан. Гьагъав чи цинги обращаться гьавун инсан фондалде. Жиндие кумекин ав. Гьанже халабе, сон лъабго моцӀи цебе инсан фондалъул закаталъул представитель рачӀана хъамуна гъоз, гъозе абил хӀалтӀин. Жакъа цин лъабго моцӀисан Аллагьас жиго ккезавун инсан фондалгъу. Гьелъ нилъедаги лъаларо нилъер хӀукму кинаб бугебали. Жакъа Аллагьас боцӀи нилъехъе кьуни метер нилъехъе букӀунищ, букӀунарищ гьеб нилъер лъаларо. Бокьарав чи, жакъа дида сабако бокьарав чи метер нилъги ккезе бегьул гьеб инсан фондал обращаться гьаризе. Ва жакъа дица закатал чи хъамизги хъамунани, гьеб жо налог бугинги абунани, закатзе кьеларинги абунани, метер сесегъов чи дове кин обращаться гьавилев? Бокьарав къват Аллагьас нилъеца боцӀи ас нахъе босе бегьула. Гьелъ, диналъул вацал, ахиралда дир нужер гьари буго, кутакал бугеб, масала, дир рахъалъан нужеца дие кумек гьавизе. Гьанже кумек суналъун гьабилеб? Кумек нужер буго, масалалъе, дун ма цо вуго, росу анцӀазабул чи вуго, жив росуцинги мискинчиги валагьизе ккола дица, факъирчиги валагьизе ккола, закат кьолелги валагьизе ккола, кинавниги валагьизе ккола. Нилъеца рагьун буго гьаниб машкӀидалда гъоркье рагьун буго комната, закаталъул комната. Закат кьезе кколев, боцӀи бугев, цинги торговля бугев чи бегьулеблъун батани, гъоркь цо беседа гьабизе, мушавара гьабизе гъоркье вачӀа. Жиндирго заман бугеб мехалъ. Нилъеца гьадаб рагьула после рузмана къасилъизегӀан. Гьеб заманал дур заман, дур батичӀонани, бокьа къоялъ, доба хъван буго телефон номер. КӀалъала Муслим, бегьулеблъун батани, пулана масъала дида бичӀчӀизе бокьун буго, беседа гьабизе бокьун буго, дур санагӀалъи кколищ? Иншалла, нилъеца гьесие анкьил жани бокьа къо санагӀалъиги балагьила. Цинги вачӀинеги вачӀун гъос бицуна, гьадинги буго, гьадинги буго, гьадин жидер буго, къайда бицуна гъос. Дица цинги гъосе бицина шаргӀалда рекъон бахъизе кколеб къайда, гьабизе кколеб къайда. Гъосула цинги гъос списокалде, масала, пулана МухӀаммад, гьасул бизнес байбихьана первый мухӀаррамалъ, тӀасияб мухӀаррам моцӀалъул гьас бахъизе ккола закат. Дица гъосул список компьютералда жанив вукӀуна гъов. Цинги тӀасияб соно мухӀаррам моцӀалъул заман щвараб мехалъ, кӀалъал досде, ле, МухӀаммад, дур закат бахъизе заман щун буго. Гъос бокьани кье, бокьани кьоги жиндирго иш буго. Закат дихъе кьезе кколаро. Закат жив чи жинцаго бикье жиндирго закат. ВачӀуна цигасги, гъодица кьола гъосухъе факъирзаб мискин хъвар тӀамач, магьалдаги рекъон вац, дуего бокьарав чияс гьалда рекъон закат кье. Дур гӀагарав ватаниги, гӀунтӀарав ватаниги, вац ватаниги, щив ватаниги гьалда рекъон закат кье. Босул гъос список, валагьул гъов, балагь гъоста ватулар, масала, жинда лъалев цо факъир мискин вукӀун, гъос список ватулар гъостагъу. КӀалъал дида гъов, ле, Муслим, пуланав, жиндир мадулихъ вуго пуланав, мискинав, факъирав чи, дуца списокал гъосун гьечӀо. Дица хъвал цӀарги рассматривать гьабизе илъун вуго гъочас рукъой. Босун, доб листгун гъосун анкета цӀезабизе. Гъосул халги гьабула, цӀех-рехги гьабула, цинги нагагьлъун закат кьезе кколев чи гъов ватани, дальнейший списокал хъвала, закат кьезе кколев чи абуса, ле, гьев чиясе пуланаб гӀарацги буго, рукъа вачӀуни гьев чияс закат щоларо. Гьабулеб къайда гьединаб буго. Бегьулеблъун батанани, цинги нахъасан кӀалъачӀогон фаризаяб жо буго, закат дихъе кьене абулги гьечӀо, цинги бегьулеблъун батани, гьелъул рахъалде нуж дие кумек гьабе, замаза гъорачӀа, беседа гьабе, цинги нужего заман хъвай, нужего ракӀ щвезабизе букӀине. Масала, дица уже 50 тукаде щван дун. 50 тукаде список гьабун уже. Жиги 30-40 инеги вуго, лъугӀун гьечӀо гъол. Гъолда гьадур лъакъван цӀун къогӀа список гьабун буго уже гӀи бугел, масала, гӀи бугел, хъута бугел чагӀазул. Гъолда хаду гьабизе буго тижарат, хӀаве-моцӀи хьихьарал гӀадамазул. Гьан кинабниго хьвадин лъагӀали лъугӀине хӀал гьечӀо. Гьелъ нужго аскӀор рачӀани кутакала бокьила. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.